Assalamu aleykum musiɓɓe am Fulɓe, men salmini on Fulɓe TV. Hannde kadi men arani on addangol on mitinji ɗi President Barrow waɗi, Meet the Farmers Tour maa Meet the People Tour. Hannde ɗon men naati e nder KMC. Mitin mo men addanta on woni waɗɗo ɗo Latrikunda Sabiji. On mitin non tawa hen woni Bundungka Kunda, Serekunda, Latrikunda constituencies. Jokkee men tan mi addana on yewtereeji feƴƴuɗe ɗon ɗin. Mi yetta noon cameraman an on e team an on fof, woni editor on, woni driver on. Mi yejjitaani Mohammed Mbaalo e Nene Tarawele, ɓe annduɗaa kamɓe waɗi sabu haa min heɓi spécial oto fii yiigol min waɗi ko programme on fof. Mi yejjitaani noon ka Samba Kallaajo Mbaalo haa France, mo annduɗaa kanko tambiti télé on. On jaaraama ko jokkuɗon men Fulɓe TV. On jaaraama. Gambia ak koo xam ne sa tànk a ngi la fi egsil tey. Assalaamu aleykum KMC. Assalaamu aleykum Gambia, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i si wo le kutandi ñiŋ dulaa to, mbe i kontonna. Luntaŋo kontonna, mbe a jiyaa la ñiŋ saatee kono jaŋ, Latrikunda Sabiji. Mala ku jaabi nga xam ne mooy alkaali ci tund bi. Mu ne mu ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu ki nga xam ne mooy His Excellency President Adama Barrow. Mu ko wax ne welcome ci tund bi nga xam ne fa la nekk te di Latrikunda Sabiji. Mbe a la ministersoolu bee jiyaa la ñiŋ Latrikunda Sabiji. Mu ne mu ngi koy wax ne alhamdulillah rabbil alamin, mu ngi ko welcome ci Latrikunda Sabiji. Yoo Mister President, janniŋ mbe diyaamoo ñiŋ dati la na ñiŋ saatee kono, mbe i daani la ntolu bee n se wuli ŋa silence. M faamaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu former alkaaloo of Latrikunda Sabiji, Landing LB Jatta, miŋ banta nuŋ koomanto, mbe i daani la m bee se wuli n se duwaa a ye janniŋ mbe diyaamoo ke la, wo le mu foroyaa ti. Mu ne mu ngi ñaan, dafa am koo xam ne moom moo nekkoon alkaali ci Latrikunda Sabiji, waaye wuyuji na Boroom. Kon mu ngi ñaan ne ñëpp, mbooloo mi ñëpp jóg taxaw def 1 minute boo xam ne silence la, ndax ñu ñaanal ko. Yal na ko Yàlla yërëm te yéene ñu ko. Kaatu bii m faamaa le mu, n na alfaa le mu. Léegi de moom kooku suñu kilifa la. Wo to bii mbe i daani la puru m bee se wuli n se silence, n se duwaa a ye 1 minute. Kon tey ñu ko ñaanal, dafa ñaan ñëpp, mbooloo mi ñëpp jóg 1 minute, su ko defee ñu ñaanal ko. Mister President, alhamdulillah. Mbe Allah subhanahu wa taala tentu la, miŋ ye a loŋ ko wo le ye ñiŋ luŋo ñiŋ kerekere Latrikunda Sabijinkoolu ye. Mister President, maa ngi lay gërëm, di gërëm tam Yàlla mi nga xam ne moo def bés bi ci tey jagleel ko waa Latrikunda Sabiji. Kabiriŋ Sir Dawda la waatoo, siiñaa kiliŋ ne a dunta naŋ Latrikunda Sabiji jaŋ. Mu ne su ñu jëlee la Sir Dawda Jawara, benn yoon rek la mos a dugg ci Latrikunda Sabiji. Wo to bii Allah subhanahu wa taala ye ite le kerekere, ite le mu wo fulanjaŋo ti ka duŋ naŋ Latrikunda Sabiji kono jaŋ. Kon bu fekkee ne tey Yàlla moom yow la jagleel pour nga nekk ñaareel président boo xam ne kooku moo ñëw ci Latrikunda Sabiji fii. Wo to Latrikunda Sabijinkoolu, i kontaanta i la ñiŋ duŋo la jaŋ, anduŋ a keta ntolu bulu kayiroo ti. Alhamdulillah, Alla wo Maarii almasalla ye i so siimaayaa baa la aniŋ jaatakendeyaa, ñiŋ palaasoo ñiŋ fo i ye a samba fo waatoo waati, Alla ye a landi ñaameŋ. Ñu ngi lay wax ne ñu ngi kontaan bu baax, ñoom waa Latrikunda fii fi nekk ci tund bi. Ñu ngi laa wax ne di la ñaanal yal na la Yàlla yàggal ci réew mi. Lépp li nga xam ne bëgg nga ko, yal na la ko Yàlla defal. Kuu saba, mbe wo le kumboo kaŋ, ntolu la ñiŋ Latrikunda Sabiji. Mu ne ñetti yëf rek lañuy jooy, ñoom waa Latrikunda. Bii le mu kuma ti miŋ ye a loŋ ko a be labaŋ na bii ka a fo i ye, puru i se n deemaa, ntolu Latrikunda Sabijinkoolu ye. Mu ne tey lañ la bëgg a wax loo xam ne dañ bëgg pour waa Latrikunda yi nga dimbal leen ci loolu. Kuu foloo foloo wo le mu, mbe ñiŋ beŋo kono jaŋ, wo le mu Latrikunda Sabiji la karambuŋo ti. Mu ne li nga xam ne mooy njëlbeen mooy li nga xam ne mooy fii ci school bi nga xam ne foofu lañ nekk di def meeting bi. Latrikunda Sabiji, mbe suulariŋ deemaaroo la, wo le mu classroomoo ti aniŋ siiraŋolu aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko karambuŋolu ka suula a la. Mu ne Latrikunda Sabiji seen school bi ñu ngi need li nga xam ne ñu ngi soxla ay toogu ak lépp loo xam ne jumtuwaay la ci wàllu jàng. Aniŋ kuu fulanjaŋo wo le mu ntolu la Arabic sukuuloo ñiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ a meeta jaŋ. Mbe suulariŋ deemaaroo la puru i se n deemaa diinoo la karoo la, kaatu bii niŋ i ye a moyi bii Latrikunda Sabiji keta kuu ti, diinoo fanaŋ maŋ taa kooma. Mu ne ñaareel bi mooy wàllu diine bi, seen Arabic school bi. Ñu ngi laa ñaan pour nga war leen dimbale ci Arabic school bi, ndax boo déggee tey Latrikunda wàllu diine bi te mu fàtte naa, soo leen ci dimbalee mu gën leen. Kuu sabanjaŋo wo le mu meŋ ti, n na siloolu, ka bo naŋ Kaw Junction ka taa ka jii ka cross ka taa Nema Kunku, n na siloo ñiŋ bee be tiñaariŋ ne. Mu ne leneen li ñu war a wax mooy wàllu yoon bi, yoon bi nga xam ne moo jógee Kaw Junction ñëw dugg Nema Kunku, boobu daal nekk na seen tawat bu rëy a rëy. Ka bo naŋ Buffer Zonoo junctionoo to ka naa naŋ niŋ Masajaata a la highway ñiŋ na, ka jii wo ñaama, samaa kono n ka bataa baake le. Mbe deemaaroo ñini la i bulu puru i se n deemaa wo siloo ñiŋ, ka a ke standard road ti. Mu ne génnee ko ci boori Masajaata ñëw dugg Bundung, ci boori Bundung boobu, bu nawet bi wàccee loolu dafay nekk seen gàllankoor bu rëy, duñ ko mën a dem. Aniŋ n na fondinkeelu fanaŋ, mbe lafiriŋ fanaŋ i se n deemaa fondinkeelu aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ ñiŋ beŋo ñiŋ ŋà a kuwo fenke doroŋ, suuto tili musoolu be muta n fee kaŋ aniŋ fondinkeelu, wallaayi. Wo le ye a tinna ñiŋ beŋo bii jaŋ a be faariŋ jaŋ. Mu ne bu ko loolu jógee, li nga xam ne moom la am pour gërëm, dina gërëm youth yi, gërëm jigéen ñi, képp koo xam ne jàppale ci mbir mi. Boo gisee lii teewaay bi mel nii, gannaaw Yàlla ak Yonent bi ñooñu la. Bari m maŋ ñina n na gofonoo ñiŋ na, wo le mu Singhateh kara, m maŋ ñina a la de, a ye a kata baake le de. Puru i se a loŋ m maŋ taa kuwo kuu fo la meŋ ye a loŋ ko meŋ be a murunta kaŋ, bari i se a juubee i se a loŋ ko a ye a kata baake. Mu ne bu ko loolu jógee, ñu ngi am ngërëmande boo xam ne ñu ngi ko teg ci ki nga xam ne mooy suñu gouverneur bi, suñu gouverneur bi ci ki nga xam ne moom moo amee fii, nit la koo xam ne Singhateh. Janniŋ ñiŋ mitiŋo ñiŋ ka ke, suutoo 1 o'clock i se a je a ka wuli a ka naa nte fee ka a fo n ye ko mbe kuwolu laa la ñaamiŋ, alhamdulillah. Mu ne bu dee sax boori 1 o'clock kooku dafay ñëw ci moom ne ko naka lañu war a def, su ko defee ñu daal di waxtaan ba am li nga xam ne moom lañu war a def. Aniŋ Taaliboo Konjira, wo fanaŋ a ye a kata baake le, i se a suutee i ye a loŋ moolu kono fanaŋ. Ki nga xam ne moom lañuy wax ne Taaliboo Konjira, kooku tam nit la koo xam ne war nga koo mën a ràññee ci li muy def. Taaliboo, banku dookuwo, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a be Latrikunda Sabiji kono, a ka a kata baake le. Lépp loo xam ne liggéey réew mi la, Taaliboo Konjira fii ci Latrikunda daf ci doon nekk number one. N na Honourable Minister Hamat Bah fanaŋ, alhamdulillah. Mbe a tentu la, mbe a jayi la, i se a loŋ ko tooñaa moo le mu wo ti de, Mister President. Mu ne li nga xam ne moom la lay wax mooy Hamat Bah, na nga xam ne Hamat Bah nit ku dëgg la, nit ku dëgg la, te su ko defee nga yëgee ko loolu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ala baraka baake. Special greetings to His Excellency President Adama Barrow, cabinet ministers and all important guests seated. Mu ne ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu ki nga xam ne mooy président réew mi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Your Excellency, please allow me a moment before proceeding to the local language to briefly introduce myself and delve a bit on your unprecedented developments across the region of the country, the Gambia. Mu ne président bi, dama la bëgg nga allow ma pour ma wax, ma introduce suma bopp, wax la naka la, su ko defee balaa ma ñëw ci local language. I am Khadijatu Jabang Juwara, newly elected Lady Councillor of Latrikunda Sabiji constituency. Mu ne kon moom Khadijatu Juwara, moom mooy candidate bi nga xam ne moom lañu elect ci nu mu gën a jàppee ci fan yële passé. Your Excellency, as the President of the newly elected Lady Councillors, we are grateful for the opportunity to work with you and learn under your guidance through the Ministry of Women Affairs. Mais yow président bi, ñun ñi nga xam ne ñun lañu elect nu mu gën a gàttee, ñu ngi am opportunité di la wax ne kontaan nañu lool pour war a mën a bokk ak yow ñu liggéey. Mister President, the way you lead our country is admirable and constantly inspires the masses to continue rallying behind you. The ecstatic crowds cheering you on the Meet the People's Tour across the country is a clear manifestation of your leadership and qualities. We benefited a lot under your administration and time will not allow me to name all developments we enjoyed under your tutelage. The ongoing road pavements from Latrikunda Tabokoto bypass via Abuko to Banjulinding have eased movements within the communities, and we are hopeful soon the road will be on asphalt. Thank you very much, Your Excellency, for your guidance and support have made all the difference positively in our motherland, the Gambia. May the Almighty Allah continue to guide you. M baadiŋ misilimoolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo la, ko ŋa a fo ali ye ñaameŋ. Mu ne mu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk, jullit bi fi nekk ak ñeneen ñi yépp, mbooloo bu fi nekk mu ngi lay nuyu. Nte le mu ali dimmaa, ali barindiŋo, ali mamariŋo, ali baa, doolu baa, doolu kotoo, Kadijatu Jaaban Juwaara, Latrikunda Saabiji constituency. Mu ne moom Kadijatu Jaaban Juwaara, ki nga xam ne mooy seen doom, seen jarbaat, seen jabar, seen yaay, ki nga xam ne moo nekk Latrikunda Saabiji. Ŋa Gambia bee faa kontoŋ, meŋ keta His Excellency Adama Barrow ti. Mu ne mu ngi nuyu ñëpp, Gambia yëpp mu ngi leen di nuyu, di nuyu ki nga xam ne mooy président Adama Barrow. Aniŋ a la ministersoolu bee, aniŋ moo meŋ bee be bendiŋ jaŋ. Ak minister yi nga xam ne ñoom la àndal ak ñi fi nekk yëpp. Mbe na lady counciloroolu bee kontoŋ na, minnu bee be siiriŋ jaŋ, minnu be under KM. Mu ngi nuyu lady councilor yi nga xam ne ñoom ñu ngi fii, mu ngi leen di nuyu. Mbe na governor kende baa kee, kende baa kee tannaa fula, meŋ keta Bakari Kara Siŋaate ti, mbe a kontoŋ na, mbe a tentu la, mbe a jayi la. Mu ngi nuyu suñu governor bi Bakari Siŋaate, koo xam ne nit la koo xam ne kenn mënu ko wecci. Mbe a fo la His Excellency, ntolu KM ñaa maŋ bo moo fee governor la. Président bi, ñu ngi laa wax ne ñun kay, ñu ngi sa gannaaw kay léegi. A maŋ ke ko ñiŋ Meet the People's Tour dammaa le ye a tinna a be dookuwo la. Moo meŋ ka dookuwo ke 7 days a week, 24 hours a day, wo mu Bakari Kara Siŋaate le ti. Mu ne Bakari Kara Siŋaate nit la koo xam ne mu ngi liggéey 24/7, nit la koo xam ne nekkul ci Meet the People's Tour bi, waaye mu ngi liggéey bër bu set. Na regional office fanaa, mbe na chairmanoo, Mustapha Touré, aniŋ Ajaratu Aysatu Touré, Aysatu Tarawale, i niŋ i la moolu bee, mbe i kontoŋ na, mbe i tentu la, mbe i jayi la. Mustapha Touré, Aysatu Tarawale, yow ak sa nit ñi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. HE, I will not do justice niŋ m maŋ moolu fanaa kontoŋ mennu ye ntolu sembentiyandi, na Latrikunda Saabiji. A ko, His Excellency, mu ne, His Excellency, su fekkente ne dooleelu ma walla gërëmu ma ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi, kon du ma def loo xam ne yoon la. Wo le mu Lamin Tunkara ti, Managing Director of Gamtel. Lamin Tunkara, Managing Director of Gamtel. M faŋo la soomee, soppe, Honorable Hamat Bah, ŋa a kontoŋ, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Mu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Honorable Minister Hamat Bah. Mbe m faŋo la head boy o, na former head boy, meŋ keta Doctor Mamadu Samata ti, ŋa a kontoŋ, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Bakaw Primary School. Ki nga xam ne mooy Mamadu Samata, mu ngi koy nuyu, di ko gërëm. Youth coordinator fanaa under the leadership of Sanjali Dabo, Ibrahima Tunkara, Bubakar Suso, Usman Touré, I'm saying a very big thank you to you guys. Mu ne ci youth coordinator yi, ñi nga xam ne ñooy ci njiitu Bubakar Suso ak ñeneen ñi ñëpp, mu ngi leen di nuyu, di leen gërëm. HE, nte faŋo la, na campaign team o, team Dokos, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu ŋa ali kontoŋ. Nga xam ne moom mooy teamam bi, campaign teamam bi, mu ngi leen di nuyu. Ŋa n na Lioness fuloolu kontoŋ, meŋ keta Ami Manjaŋ ti aniŋ Aysatu Sonko, ŋa ali kontoŋ baake. Ami Manjaŋ ak Aysatu, ñu ngi leen di nuyu. Ŋa m binki musoo fanaŋ kontoŋ, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Ala baraka baake. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbe Alla tentu la, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne mu ngi leen di gërëm, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mbe n wuluulaalu tentu la. Mu ne mu ngi leen di gërëm. Mbe n keemaa tentu la. Mu ne mu ngi nuyu jëkkëram. Niŋ i ye a je n ka taa, n ka naa, Alla taa koolaa, n keemaa le soŋ, n firiita. Niŋ i ye a je n ka taa, n ka naa, n keemaa le ye a tinna n firiita. Every time a ka n bula n ka taa, a buka diyaamu, mbe a tentu la, mbe a jayi la, aniŋ n na dimbaa. Mu ne mu ngi gërëm ki nga xam ne mooy jëkkëram, ndax moo ko dee bàyyi. Aniŋ siiñoo mennu ka n diŋolu topatoo n kooma. Mu ne doomam yi nga xam ne moom la bàyyi ci gannaaw. I want to greet the president, the president of the Republic of the Gambia, Mister President Adama Barrow. You know why I want to speak English? Because of President Barrow, when he came, when he take over, he changed my life. He did lot of things for me. Everybody is talking about Yaya and Yama Njai. Mister President, thank you for one again. I greet you. You and your family and the first family, thank you so much for taking care of me. Mbe na alikaaloo kontoŋ na Latrikunda. Kilifa Latrikunda. Mbe ministeroolu bee kontoŋ na. Mu ngi nuyu cabinet. Mbe député kontoŋ na. Mbe Ajaratu Maymuna Balde kontoŋ, musoo baa. Mu ngi nuyu National Women Mobilisation Maymuna Balde. Minte Kulubali, ŋa i kontoŋ. Nuyu na la, mu ngi nuyu Ajaratu Minte Kulubali. Mister President Barrow, suutoo niŋ tiloo mbe i nooma, i taata daa-wo-daa mbe jee. I be kuu-wo-kuu to, n be wo to, i tamintoo daati jee, meŋ ye i koŋ, ŋa a koŋ, meŋ lafita i la, n lafita a la le. President Barrow, foo dem naa dem, ku la bëgg, bëgg naa ko, ku la bañ, bañ naa ko, loo nekk rek laa nekk man. Ŋa a je ka moolu ye a dookuu, and day and night, n be i nooma suutoo niŋ tiloo. Tabokoto is the highway, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i bota Serekunda, Abuko, Latrikunda, nte ye a, finkinteelu bee be wo le to. Ntolu maŋ siloo soto, suutoo niŋ tiloo, niŋ jiyo naata, a ka daŋ kumbaliŋo to. Ntelu ka loo ka finkinteelu maakoyi, n lafita i ye faasaa, i ye n maakoyi. Mu ne Latrikunda highway Tabokoto, nga dimbale leen ci yoon boobu pour defar leen. President Barrow ye a loŋ ne. Nte ye a loŋ wo le, President Barrow, a ye meŋ noo, a ka meŋ ke moolu ye. Every bannaa ka ban ninsoo dii n na, n ka a faa, hani siŋ kulu dammandiŋo n buka a taa n kaŋ, because a laata n na le, a ye a dii n na. A ko n ka a dii hadamadiŋolu la, n ka a bee le bondi, n ŋa a dii. Aniŋ n ka bootoolu samba naŋ, n ka maanoo dii moolu la, n ka a fo i ye President Barrow ko n ŋa ñiŋ dii ali la. President maŋ feŋ loŋ jee, because of President kanoo, n ka taa hustling na, n ka a naati, n ka a dii moolu la, because of President Barrow. I want you to succeed, because when you succeed, I have to succeed. N na life ka succeed la le, kuwo bee bi taa la le. Mu ne President Barrow, lu mu nekk rek laa nekk, lu mu ko joxe mu jox ko nit ñi, President Barrow succeed rek la bëgg ci life-am. Ye a loŋ, oppositionolu ka a fo ko maanoo koleyaata, baluwo koleyaata, feŋ maŋ soto bankoo kaŋ. I lafita depend na wo kaŋ, ka a fo ko maanoo koleyaata, bankoo koleyaata. Kabiriŋ ñiŋ pandemic naata duniyaa kono, duniyaa bee dunta ñoo kono. When we come to Ukraine kuwo, Russia aniŋ Ukraine, kuwolu bee dunta ñoo kono. They want to depend ka a fo ko bankoo maŋ diyaa. Naata Barrow naata mansayaa la, Gambia is the only country miŋ ye a loŋ ko Gambia maŋ diyaa. N si a fo President Barrow maŋ wo ti. Mansa kayira baa, mansa jamaa diimaa. Koleyaa meŋ be ke la, duniyaa bee le be. Duniyaa bee le ye ñiŋ koleyaa loŋ. Kaatu niŋ i taata America, moo-wo-moo ka 200 dollar kii i la moo ye, bii even to send 100 dollar is a problem. Wo to moo te kuwolu taa la jaŋ. Nte bota jaŋ, n taata Senegal. Gambiyanoolu, ali be siiriŋ jaŋ, ali maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Niŋ fanoo keta, i ko i ye kontoŋo fele, siimaŋo fele, i ko kuwo bee danta wo le. Ali wuli, n ŋa ñoo maakoyi. Mansa buka a bee ke noo moo ye. A buka a bee ke noo moo ye. Mbe Ami jayi la. Mbe Ami jayi la. Mbe Ami Bojang jayi la. Thank you so much. Maa ngi nuyu chief of protocol. Maa ngi nuyu protocol yi yëpp. Maa ngi nuyu security guy ak media yëpp, nuyu naa leen. Thank you so much. Your Excellency, aniŋ jamaa moo meŋ bee bi jaŋ. Your Excellency ak mbooloo mu tedd mu fi teew. Comme ali ye a loŋ ñaameŋ, aniŋ minnu be kibaaroolu nooma kaŋ. Ak comme ko xamee, ñiy topp xibaar yi tamit. Ministry of Agriculture. Comme ministre bu chargé de wàllu mbéy. I be looriŋ pour ka a je ko, ye President Barrow la mansakundaa ñiŋ sembentuyaa katoo la. Ñu ngi taxaw pour ñuy dooleel nguuri President Barrow. Ka a je ko kuwo kuu niŋ tara ko a se moolu maakoyi noo, puru i se i la senoo yiriwandi noo, baluwo ye soto bankoo kaŋ, i be looriŋ wo kuwo la. Pour gis ne képp ku yëngu ci buntu mbéy mi, ñu ngi leen di dooleel pour mu gën juróomi yomb ci réew mi. Niŋ ali ye a jiibee, bii, i ñanta moolu mennu maakoyi la GIRAV projektoo koto, moo 12 loŋ. Soo leen ko bàyyi xel, tey ñu war a jàppale ci ron GIRAV projet bi, 12 nit la tey. Wo moo 12, moo wooroo bi jee wolu be naako dookuwolu la. 6 yu fa ñooñu liggéey ay naako. Moo wooroo bi jee wolu be siisee malayandoolu la. 6 yi ñooñu dañuy yar ganaar. Wo moolu ye deŋ miliyoŋ 4. Ñooñu ñu ngi leen boole 4 million. Dalasi 69,500. 4 million, 69,500. Ñiŋ moolu, niŋ i ye a jiibee, be KM niŋ Banjul ne. Soo leen bàyyi xel, ñi toog KM ak Because agriculture ye a la tundoolu talaŋ-talaŋ ne. Parce que agriculture day xaaj tund yëpp. I ka a fo miŋ ye ko Urban Agricultural Centre, loŋ jiindulaa fuloolu ti, wolu le denta wo la. Urban Agricultural Centre la ñoo bokk mbir nii. Your Excellency, i bi naa ñiŋ cekoo meŋ dii la teŋ. Your Excellency, cek lii ngeen ñu jébale ci nii. Niŋ i ye a jiibee, a be kafuriŋ i ye cekoolu meŋ dii bankoo bee kaŋ ñiŋ siloo kaŋ. bokk ci cek yi nga xam ne moom nga doon joxe ci réew mi yëpp ci yoon Wo loŋ dalasi 124,163,000. 100 million ak ñeent ak lu teg. I be a je la ko wo kodoo janjanta moo 312 le teema. ngi ko xaajale ci diggante Bari ñiŋ moolu mu moolu le mennu ye a loŋ ko i wakililaa baalu le mu i ti. ay nit lañu nga xam ne dañu takku trop te takk seen Doolu bi jee i ka fennu le naati meŋ keta sene jooraŋolu ti, i be a waafu la. Ñenn ñi ay jumtukaay lañu indi di ko jaay. Komi senelaalu ka soola feŋolu minnu la. Comme ay béykat yi, jumtukaay yi ñu soxla. Doolu mu senelaalu le ti aniŋ minnu ka dookuwo ke puru ka yelemandiri ke feŋ na meŋ se n na baluwo sooneyandi. béykat lañ ak ñu soxla ak ay jula yi nga xam ne dañuy jàppale pour suñu dund di Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko niŋ senelaalu ye a dookuu, itolu se a dabaa, dadaa ñaa la meŋ ye a loŋ ko a si taa noo marisee to. nag ñu luñ taxaw mooy béykat suñ jëyee ba pare, ñoom mun nañ ko jël ñu defar ko beneen façon defar, mun ko yóbbu ci marché Doolu bi jee wolu mu juloolu le ti. Ñeneen nag ay jula lañ. Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ka julayaa ñiŋ ne kankulaa. nag luñ fa nekkee mooy di advertise affaire jula Bari ñiŋ moolu bee, mu ne soo bàyyi xel ñii, i la katoo bee, seen góorgóorlu yëpp, a be bundaa jamaalu le to. Maani dookuwo, tubaabuñoo dookuwo, béy mboq, siisee malayandoo, nga yar ganaar, kasuu fee bondoo, mu ne béy kasu, yiridiŋo dookuwo, yiridiŋo. ne ay di béy ay garab yoo xam ne ñu ngi Ñiŋ kamma la ko baluwo se soto noo bankoo kaŋ jaŋ. Nga gis ne dund bi mun a yomb ci réew mi fii. Wo to, Your Excellency, kon Your Excellency, buuñaa baa loŋ ñiŋ ti. Lii teraanga bu mag la. Ka a je ko n na tendaa la fanaa se nafaa soto ñiŋ ñoŋ dookuwolu kono. xeer bi tamit am njëriñ ci Wo to m be i kumandi la, i niŋ Minister of Agriculture, kon ñu la Your Excellency Minister of Agriculture, ali ye ñiŋ cekoo dii. Ngeen leen jébal cek bi. Ñiŋ moolu fanaa se saayindiŋ ŋa a fo i ko ye a kata, ye i la katoo lafaa. sawar, loolu la ñu war a gën a yokk seen Niŋ i ye a koroosi, musoolu niŋ fondinkelu le be faariŋ jee. Soo ko bàyyee xel, jigéen ak ay ndaw bu bëri. Ñiŋ kamma la ko i be teesitoo meŋ na, nga gis ne lu ñuy takk seen ndigg, wo loŋ puru yiriwaa se soto noo. Pour nga gis ne yokkute mun a am. Wo to m be tentu la, m be i jayi la. gërëm di leen sant. Ka kontoŋ national executive NPP, APRC, melu bee be siloo kaŋ. Na regional executivolu, lady councillorolu melu bee be jaŋ, ŋaalu muumee bee kontoŋ. Regional coordinator kana siŋaa be regional NPP executive, regional coordinator bi. ngay commune bi nekk yëpp, youth coordinator yëpp, maa ngi leen Suwo kuuta le baake. Aduŋ His Excellency bii a bataata le, kabiriŋ somandaa a be dookuwo la fo saayiŋ. Kontondiroo te siyaa noo la, kacaa ñiŋ faŋo te jamfa noo la. Bari moo-wo-moo benta jaŋ bii Latrikunda Sabiji, ŋaalu bee kontoŋ, ŋaalu nimbaara. Ali la bendundiroo ñiiñaata. tey dañ ko gàttal, ñu ngi leen di borom dëkk bi tey ci suba fekkee ngeen nekkam mu ngeen seen liggéey ak rek, mu mën leen rek gàttal juróomi ñu dugg ci waxtaan bi léegi. His Excellency, jaŋ mu urban agriculture le ti. Tundoo loŋ meŋ ye a loŋ ko i be santolu to. Capital muluŋo loŋ, baawo niŋ i moo ko KMC, i te senoo miira la jaŋ. Bari His Excellency, KMC aniŋ Banjul bee, malayandoo ka ke jee baake baake. Aniŋ fanaŋ fiirifeŋolu melu be koridaalu kono, a jamaa ka ke jaŋ ne, KMC jaŋ. Aduŋ faroolu jamaalu le be KMC, Kotu eriya ka taa fo Jeshwang eriya. Senelaalu bi jee le melu siyaata baake. Excellency, dina ko man area la da ngeen leen di ko ngeen fii communauté bi am, waaye fii ak Banjul ñu ngi Bénégal ñu ngi ay Madana, ba pare KMC bëri na ay borom Gambe ay borom Fana ñu ne ko ngeen sa dee wala dañu koy tool His Excellency ye cekoo meŋ hand over bii puru matching grant, wo le ye a ke cek 18. Wo to m be i nimbaara la, i ye meŋ bondi i la mansakundaa keesoo kono, meŋ taata fo miliyoŋ 124 Gambiya dalasoo, aniŋ na dookuuñoolu meŋ mu GIRAV project aniŋ World Bank, ka Gambiya samaalaalu aniŋ dookuulaalu, puru ka i bee sembentuyaa. Aduŋ KMC i fele bii, miliyoŋ 4 ye wo le dii wolu la. Excellency, mu ngi mel ni matching bi nga génne ci yoon bi nekk na ci 13 ma daana ci sopp xamee def na ci 120, te waa KMC mu ngi tey ñoom tamit jëlee leen fi 4 million ak lu teg. His Excellency ye ñiŋ bee ke meŋ kamma, wo le mu ka musoolu deemaa, ka fondinkewolu deemaa aniŋ ka senoo yiriwandi. Aduŋ alifaa kiliŋ diyaamuta jaŋ, Council of Elders, a ko niŋ n lafita ñiŋ bankoo ye sooneeyaa, ali ntolu bee ŋa wuraŋ ŋa senoo ke. Excellency, yëpp la ko teg pour dooleel ndaw yi, dooleel jigéen ñi, dooleel béykat yi, mais dafa benn kilifa nga xam ne kàddu ni Bambara Gani Council of Elders, mu ne su bëggee réew mi jëm kanam, ndaw ñi fàww ñu nangoo liggéey. His Excellency, ñiŋ melu gañeeta jaŋ, jamaa jamaa moo se a fo ko jaŋ faroo ti jaŋ, kunkoo ti jaŋ. Bari ñiŋ mu moo le ti melu ye a loŋ ko food processorolu lem, walla i ka domorifeŋolu transport le, walla i ka domorifeŋolu dadaa le, dadaa ñaa miŋ ye a loŋ ko a ka finti noo ñiŋ bankoo kaŋ ka a export. Wo le ye a naa i gañeeta ñiŋ miliyoŋ 4 niŋ feŋ. pare xëy na fii nag amul ay tool dëgg la, waaye am na ñi nga xam ne ñoom ñu ngi yëngu, su demee ne dañuy defar ñam yi, di process lekk yi di ko jaay, ay jula, ñoom ñëpp ñu fii, moo tax ñoom dañu wax mu am ci grant bi. His Excellency, bii n na diyaamoo te siyaa la, ntolu lafita i nimbaara la le. I ye dookuwo meŋ ke senelaalu ye, i ye dookuwo meŋ ke Gambiya moolu ye, meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu bii ye opportunity meŋ soto ka taa karaŋo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko i faŋo ye i la kodoo bondi ka scholarship dalluulu bondi ka a dii NPP patiyo, a ye meŋ dii Gambiya fondinkewolu la. Wo niŋ scholarship meŋ tambita 2,000 niŋ feŋ, meŋ ye a loŋ ko i la mansakundaa wo le ka wo fondinkewolu bee la karammoo joo puru ka taa yunivasiti to Gambiya aniŋ Gambiya ye banta la. Excellency, tey jii bu doon wax nag muy mel ne ni ñëpp doon nañu ndaw yéen a woon soo paree itam pour li ci def ci ren ay liggéey ko yokkute bëri, ndaw yu bëri am nañ ci njëriñ, ñu ne yaa ngi mën a fayal seen bopp, fayal ñeneen ñi pour dem jàngi université, pour ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen waajur yi. His Excellency ye loodulaa meŋ taa ka a make sure Gambiya diŋolu maŋ konko, feŋ-wo-feŋ meŋ ye a loŋ ko senoo la karoo ye a faasaa le, meŋ maŋ soto noo jaŋ, i la mansakundaa ye depansoo bondi le puru juloolu i si wo feŋolu naati noo Gambiya jaŋ ñaameŋ. Meŋ ye a tinna Gambiya jaŋ maanoo maŋ manke, tuloo maŋ manke, jaboo maŋ manke, wo bee i la dookuwo le ye wo saabu. A baraka baake. jërëjëf rek, taxawaay boo jël pour que njëriñ bu bi doy la ci réew mi fii, yaa ngi jël dépense bëri jàppale ndaw yi, jàppale béykat yi, bu nekk nit ñi ñu mën a jëriñoo seen bopp te dund bi yomb His Excellency, ñiŋ siloo kaŋ, m be siloo kaŋ niŋ ite, aduŋ ŋa a je le i la ministiri meŋ marata jaata kendeyaa la ye lopitaani kutoolu melu bee londi ñiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ KMC daa be wolu le kono. I ye yiriwaa meŋ ke lopitaanoo meŋ be Bundung, i ye yiriwaa meŋ ke lopitaanoo meŋ be Faji Kunda, i ye ñiŋ bee ke meŋ kamma, wo le mu ka musoolu la baluuñaa sooneyandi. Excellency, ñu ànd ak yow ci yoon, waaye sax pour dama amee wàllu wér-gu-yaram gis. Ngeen dem daal di ñëw samp ci réew mi. Soo ñëwee KMC, Bundung, Faji Kunda, sa nguur bi dépensé ko lu bëri ci bunt boobu. Loolu yëpp pour jàppale ndaw yi la ak jigéen ñi, pour faj mu ñëw ci His Excellency, i ye dookuwo meŋ ke siloolu la kuwo to, Gambia bee le wo je. I ye dookuwo meŋ ke puru ka musoolu sembentuyaa, Women Entrepreneur Fund, Gambia muumee le wo je. I ye dookuwo meŋ ke senoo la karoo la, Gambia muumee le wo je. Wo to moolu ye i nimbaara, ŋa i jayi wo kaŋ. gis jigéen yi xam ne ñoo def ci wàllu yoon mi, wàllu mbéy mi, loolu liggéey mi, ñun ñépp gis nañ ko, liggéey rafet yooyu nekk seen Ŋa a loŋ ne nak moo doolu be a fo la le ko, haa, ñiŋ siloolu maŋ la naamoolu le ti, walla ñiŋ siloolu faŋo i maŋ tenkuŋ, i maŋ tiliŋ, i ŋoojita le. Bari ali si a loŋ wo bee i be hakili suuñaa la. His Excellency la haajoo, suutoo, tilibuloo, wo le mu Gambiyanoolu la baluwo be sooneyaa la ñaameŋ. Lopitaanoo la karoo, senoo la karoo, siloolu la karoo, kuraŋo la karoo, aniŋ kara-wo-kara i ye meŋ miira, wo le mu ate la soroo ti, wo le mu a la tiiñaŋo ti, wo le mu a la wuraaroo ti. Wo to His Excellency, a baraka baake. Ñu ngi wax ne lii yëpp ànd ci seen bopp ko liggéey mbaa yoon nga ko ñoo ngi Day gaaw tuuti. Maa ngi nuyu président, di nuyu cabinet bi, cabinet minister yi fi ne yëpp. Di nuyu governor yi fi nekk. Aniŋ governor meŋ be jaŋ. Governor yi fi ne dañ fi bari. Governor be jaŋ. Di nuyu coordinator KMC. Aniŋ executive coordinator KMC. Di nuyu deputy coordinator bi. Aniŋ deputy coordinator, wo le mu Kara Singhateh ti, aniŋ Honourable Amul Nyassi. Maa ngi leen di nuyu bu baax. A ye wo moo, a ye bee kontoŋ. Di nuyu alkaali bi. Aniŋ alkaaloo. Alkaali yi fi teew yëpp. Aniŋ alkaaloolu bee mennu be jaŋ. Imaam yi. Alimaamoolu. Di nuyu party executive bu NPP. NPP la party executive. Party executive bu NRP. Aniŋ NRP la party executive. Party executive bu APRC. APRC party executive. Di nuyu adviser président yi. Aniŋ président la adviser. Xariti président yi. Aniŋ président. Mbokkaam yi. A baadiŋolu. Soppeem yi. A teeroolu. Di nuyu security bi. Aniŋ security. Di nuyu protocole bi. Aniŋ protocololu. Di nuyu mboolem koo xam ne daje na fi, ñëw na fi ci mbooloo mi. Minister ko aniŋ moo-wo-moo maabeeta ñiŋ beŋo to jaŋ. Di nuyu secretary to cabinet, head of civil service. Secretary general, head of civil service. No, secretary to cabinet, head of civil service. Secretary to cabinet, head of civil service. Government spokesperson bi. Government spokesperson. Nuyu yaay kompin yëpp. Aniŋ yaayi kompinoolu bee. Tey nag dafa am loo xam ne daf ñu dal. Bii duŋ kuu le sotota bii. Président depuis suba 9 o'clock. His Excellency bankoo président biriŋ talaŋ 9 soomandaa. Noppalekuwut, toogut, lekkut, mu ngi ci liggéey ba waxtu bi ñu toog nii. A maŋ domoroo ke, a be dulaa le to noo. Bon, waxtaan bi du mun a yàgga. Wo to kaccaa te jamfa noo la. Dañ koo ñaanal rek. Mbe duwaa la a ye. Meeting bi ñu am tey. Ŋà ñiŋ beŋo meŋ. OMVG bi. Wo le mu OMVG. Ak ni mu ci taxawee ba yëf yi sotti. A loota jee ñaamiŋ fo kuwolu timmata a ñaama. Ñu gërëmee ko ko bu baax a baax. Ŋà président wo tentu wo la baake. Dinaa beral nuyoo nag suma góor gu baax ku ñoo ooyee Mange Wuroo. Mande Wuroo a be kontondiroo kerekereŋ. Mooy our eldest person in our party, Alhaji Gidom Bah. Wo le mu alifaa baa ti, Alhaji Gidom Bah la party. Mu ngi nii toog si mbooloo mi. A fele siiriŋ kafoo kono. Moom mooy papi Samba Bah, governor bi nekk URR. Ate le mu Samba Bah faamaa ti. Alhaji Gidom, ñu ngi laa nuyu bu baax. Alhaji Gidom Bah, ŋà i kontoŋ baake. Ba tey sonnu, taayiwut. Hani bii keebaayaa keta ñoo ye, maŋ bataa. Ñu gërëm ko bu baax, nuyu ñépp. Ŋà a tentu baake ka a jayi. Nuyu njaboot gi yépp. Ŋà baadiŋolu bee teeroo niŋ. Dafa am lu ma seetlu ci mbooloo mi nag. A ko a ye feŋ ne korosi ñiŋ kafoo to. Jigéen ñi, gis naa fi 100 bu ne, 99 bi yépp jigéen la. A ko kafoo siyaata ñaa woo ñaa, niŋ 100 mu, 99 bee mu musoolu le. Bi ma ñëwee fii yépp loolu laa doon seetlu. Kabiriŋ a be siiriŋ, a be wo le korosi. Kon nag président, maa ngi laa gën a dénkaat jigéen ñi. Wo to bankoo président, m be musoolu la karafoo. Nga xam ne jigéen ñi amuñ mboosoor ci politique. I si a loŋ ko musoolu maŋ tonko tonko soto politique. Luñ la wax ci politique moo nekk si ñoom. Meŋ wo meŋ fo i ye politique to, wo le be i bulu. Te ñoom ñooy xumbal affaire bi. Aduŋ itolu le ka kuwolu diyandi. Ñoom ñooy doxal affaire bi. Itolu le ka a taamandi fanaa. Ñoom ñoo koy dundal. Itolu le ka a balundi. Noon naa la. Ŋà a fo i ye ne nuŋ ko. Boo safee jigéen ñi xorom. Niŋ i ye a tara i la kuwolu, naka la, safee. Soo safee jigéen ñi xorom. Niŋ i ye a tara musoolu, naka la de. I si a fo doroŋ, i la dawuloo fulata musoolu to. Soo safee jigéen ñi lem. Niŋ i ye a tara fanaa, hani bii i keta liyo ti. Soo leen safee suukar. Niŋ i keta sukuroo ti. May la soofuloo góor ñi de. Aduŋ doo ko hani keelu fanaa bii. Dafa am lu ma suma benn mag doon wax de. A ko a koto kiliŋ ye feŋ ne fo a ye. Mu ne gannaaw timis. A ko fitiroo koolaa. Bul xuloo ak sa jabar de. Bon nag, président. Fitiroo koolaa, i niŋ musu. Jigéen ñi nañ leen téye, ñu jàppale leen. A ko de, wo to musoolu. Jigéen ñi, councillor bi fi wax. Kansuloo meŋ diyaamuta. Ak councillor yépp. Aniŋ kansuloo bee. Aysatu Tarawale. Aniŋ Aja Aysatu Tarawale. Ak groupam bi yépp. Aniŋ a la kafoo moolu. Maa ngi leen di gërëm ñoom it, sant leen. A ye ali kontoŋ, a ye ali jayi. Bon nag, A ko wo to, presse bi, ñu sant leen, gërëm leen, gërëm président Barrow, gërëm sécurité bi, liggéey bu rafet bi ñu def tey. Jërë ngeen jëf. Li si des ëllëg bu soobee Yàlla, danañ ko fa wax mu jeex. Ala baraka baake. Saayiŋ m be sawuŋ na His Excellency President Adama Barrow to. Léegi nag ñu jàllale ñu njiit, muy His Excellency President Barrow. Moom mooy OIC chairman. OIC chairman. Commander in chief. Commander in chief. I si a kalamuta fanaa ko fondinkee doolu be jee, i ye a loŋ ko i ye footballoo ke, i ye a win, i ko i ye i la kopoo toolaa ite le la. Am na ndaw ñu nga xam ne ni football team bu winoon trophy, ñu ne moom président lañ ko tuddee. So wo to saayiŋ n si kumoo dii His Excellency la. Kon léegi ñu may kilifa réew mi, His Excellency, mu ñëw waxtaan ak yéen. Excellency. Your Excellency. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñetti yoon ñaar saba. Mbe coordinator konton na. Maa ngi nuyu executive coordinator bi. Mbe a la dookuuñoolu bee konton na. Ak ñi mu liggéeyal yépp. N na dipitewo meŋ be ñiŋ maafaŋo la. Député bi nekk ci tund bi. Meŋ mu Sulayman Jammeh ti, mbe a konton na. Honorable Sulayman Jammeh, maa ngi lay nuyu. Mbe saatewo la alkaaloo aniŋ alkaaloolu melu bee bi jaŋ. Borom dëkk bi ak yeneen borom dëkk yi fi nekk. Mbe alimaamoolu fanaŋ konton na aniŋ alimaamoolu melu bee bi jaŋ. Maa ngi nuyu ilimaan bi ak yeneen imaam yi fi nekk. Ñiŋ maafaŋ moolu bee, mbe bee konton na, Latrikundankoolu. Waa tund bi fi yépp, waa Latrikunda Sabiji, nuyu naa leen. Aniŋ feŋ feŋ maabeeta ñiŋ mitiŋo to, mbe ali bee konton na, mbe ali bee tentu la, mbe ali jayi la. Ak képp ku teewee ci ndaje mi, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. N na delegeesonoo kono, n na minisitaalu niŋ mansakundaa dookuulaalu. Suma délégation bi, suma ministre yi ak ñi liggéey ci nguur gi. Mbaadiŋolu niŋ n teeroolu. Suma mbokk yi ak suma xarit yi. Aniŋ feŋ feŋ meŋ n na delegeesonoo kono, ŋa a bee kontoŋ. Ak képp ku ànd ak man ci délégation bi, nuyu naa la. N na honorable minister Hamat Bah ye a fo ñaameŋ. Comme ni ko honorable Hamat Bah waxee. Diyaamoo ñiŋ te jamfa la baake baake. Fii wax ji du fi sori lool. Waaye de ŋa a loŋ ko ali meeta siiriŋ baake le jaŋ. Ngir xam naa ne yàgg ngeen fi toog di ma teeru. Woto mbe hakka daani la woto, meŋ ne ye a kendi n naata leeti. Kon maa ngi leen a jéggalu bu baax li ma guddee egsi fii. Bari meŋ ye wo saabu, mbe Gambiya la banku dookuwo le la, dookuu doo mbe wo le ke kaŋ koteŋ. Waaye li waraloon loolu, ci liggéey réew mi laa nekk, moo taxoon. Banku dookuwo duŋ. Liggéey réew nag. I te laa la, i te siinoo la, i te foñoo la. Doo toog, doo taxaw, doo nelaw, doo yandoo. Bari ali la meewo jaŋ, wo kene kuu le ti meŋ ye a loŋ ko mbe ali hakka daani la wo le. Kon nag ni ngeen fi yàggee ci loolu di ma xaar, maa ngi leen ciy jéggalu. Bari kontondiri kiliŋ, mbe wo kontondiroo ke la. Benn nuyoo nag dinaa leen ko indi fii. Musu keebaa meŋ ye pataatoo naati n ye, i ka a fo a ye Kuku Marong. Mu ne jigéen ji ko fi jox teraanga pataat, Kuku Marong. Mbe meeroo ñiŋ, mbe a konton na baake, mbe a tentu la baake. Jigéen jooju maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Wo le ye a kendi kabiriŋ i ye a la pataatoo la nataaloo naati n ye. Moo tax ba ñu ma wonee teraangaam ji, indil ma, toog. I ye a la nataaloo yitandi, a la keebaayaa be temboo meŋ to. Ñu won ma nataalam ak ni mu màggaayam fi mu tollu. A ye wo ŋaniyoo bee soto, a naata, a siita jaŋ fo ñiŋ waatoo. Mu am yéene boobu toog ba waxtu bii. N ko a be jari la le puru ŋa taa wo musu keebaa, ŋa taa ŋa a kontoŋ. Ma ne loolu tax ma jóg fii dem ba egg ci mère bi foofu ma nuyu ko. Wo le ye a kendi n taata musu keebaa kontoŋ. Moo tax ma jóg dem ba ci mère bi fi mu toog. N niŋ a ye n buloo dii ñoo la, n niŋ a ye n nataal. Ma jox ko loxo, nataalu ak moom. Bari a niŋ melu naata ñoo la. Waaye ci ñu ne ci ba àndal. Wolu ko n ye ko ñiŋ musu keebaa ye i kanu baake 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 baake. Kooku dafa wax ne mère bi daf la bëgg a torop. Woto duniyaa bee mu kanoo le ti. Kon nag àddina yépp soppante rek la. I buka kuu soto meŋ tambita kanoo la. Doo mun a am dara luy ëppal loo sopp. Anduŋ i ko pataatoo ñiŋ faŋo, a faŋo le ye a sene. Te pataat boobu, moom mère bi moo ko beyal boppam. Wo le ye a kendi n ko i ye a la nomba taa. Moo tax ma ne ñu jël nombaam. I si a je nte faŋo si a call, n naa si ñoo je, n naa si kacaa. Te man dinaa ko woo ma waxtaan ak moom. Bari n kontaanta meeroo ñiŋ na kuwo la baake, mbe a tentu la baake, mbe a jayi la. Kontaan naa ci meer boobu mbiram torop torop torop. Latrikunda mitiŋo la moolu, kumoolu meŋ fo jaŋ, ŋee moyi le. Mu ne waa Latrikunda, li ngeen fi wax dégg naa ko. Ye siloolu la kuwolu fo jaŋ ne, ye isikuloolu la kuwolu fo jaŋ ne. Wax ngeen fi mbiri school ak mbiri yoon yi. Bari mbe a fo la alikaaloo ye ko, Waaye maa ngi xamal seen alkaali bi ne, a ye karambuŋo la kuwo fo doroŋ. Danga wax mbiri school bi rek. Waaye karammoo la kuwo koleyaata nte bulu baake baake baake. Mbiri school la moom dafa jafe-jafe ci man torop. Because ntelu lafita meŋ na wolom ñinti ko na saa na bii dindiŋolu, wolu si ke saama alfaalu ti. Ngir man li suma yéene mooy xale yi tey ñu nekk magi ëllëg. Anduŋ fo ŋa kuwo bee le ke puru ka wolu dindiŋolu karandi. Te loolu nag fokk ñu góorgóorlu jàngal xale yooyu tey. Wo le ye a ke ne ŋa nna minista kumandi waati sutundiŋ kono. Loolu tax ci saa si, ci waxtu bu gàtt, ma woo suma... Ŋa kuwo ñiŋ fo a ye puru ŋa a loŋ a kuwo noo, mbe wo ke noo la ñaameŋ tariyaake. Ma wax ko ma ne ko mbir mi naka lañ cee taxawee léegi léegi ñu def ko. Bari ŋa partner kendebaa soto, Holland Foundation. Ngir am naa ñu ma dee àndandoo torop, di waa Holland Foundation. Nte faŋo be i kumandi la puru niŋ i ye ñiŋ kuwo kacaa, puru a kuwo be tariyaa noo la ñaameŋ. Waxtaan ak Emma ci Holland Foundation pour naka la ñoo waxtaanee projet boobu. A ye siloolu la kuwolu fo jaŋ. Wax nga fi mbiri yoon itam. Nsa a fo i ye ko siloolu la kuwo, Ma wax leen ne mbiri yoon yi fii, mbe siloolu dooku kaŋ ne Gambiya bee kono. Biir réewi Gambie ñu ngi fee liggéey ay yoon. Ka taa Koina ka taa fo Kartong. Kartong be Koina. Mbe siloolu dooku kaŋ. Ñu ngee liggéey yoon yi. Bari ñiŋ siloo bee te dooku noo la ñoo la. Waaye nag yoon yi yépp nag duñ ko mun a liggéey noonu benn waxtu. Bari ŋaniyoo meŋ be nte faŋo kono, Waaye yéene bi ma am man ci suma bopp, wolom ñinti ko ŋa kuraŋo samba Gambiya bee kono, wolom ŋa siloo fanaŋ dooku Gambiya bee. Moo di ne foo xam ne ni yóbbu naa fa kuraŋ rek mu am yoon yi, tali itam. Nna ŋaniyoo mu wo le ti. Loolu mooy suma yéene. Anduŋ luŋ wo luŋ ŋa duwaa le puru Alla si n maakoyi, n si kodoo soto noo puru ka dookuwo ke noo. Bés bu nekk maa ngi ñaan Yàlla pour mu may ma alal ji ma ko liggéeyee. Bari bii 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 ntambita niŋ Bunduŋ na. Waaye tey tey maa ngi jaaree Bundung. Bunduŋ mu nna dookuwolu le koto to, ŋa a je le dookuwo ñiŋ fayidaa pareeta le. Bundung ci suma liggéey yi la, yoon yooyu gis naa ne mu ngee pare. Nsa a fo i ye ko ñiŋ Latrikunda siloo, n naata meŋ na, Ni yooni Latrikunda bi ma ñëwee nii, ŋa wo siloo fanaŋ na dookuwo dati le. Loolu itam liggéey boobu commencé naa ko. Because a be OIC projektoo le kono. Dafa bokk ci projet yi OIC. Neema fanaŋ meŋ bota, niŋ i bota Weliŋaraa ka taa wo Neema junction to ka taa fo Suukuta, wo fanaŋ mbe wo dooku kaŋ. Wellingara, Nema be Sukuta fële itam, boobu itam ci projet yooyu la bokk. Bari nsa a fo i ye ko ŋa projektoo doo soto. Waaye maa ngi leen a wax ne am naa yeneen projet. Kilometer 50 meŋ ye a loŋ ko ñanta dooku la between KMC and West Coast. Lu tollu ci 50 kilomita yi moo war a liggéey KMC. Wo fanaŋ mbe siloolu tomboŋ na, siloolu meŋ ye a loŋ ko sila strategic lom, meŋ ye a loŋ ko moolu la suuloolu warata i kaŋ, ŋa wolu la dookuwo dati. Itam dinañ tànn ay yoon yoo xam ne ni strategic la yu ñoo war a liggéey. A munta ko ŋa 50 kilomita meŋ dooku ñiŋ waatoolu kono, Dafa mel ni am na 50 kilomita yoon yu ñu liggéey. ŋa wolu tomboŋ ñaameŋ, mbinaa siloolu tomboŋ na kotenke. Yooyu dinañ ñëwaat seetaat yeneen yoon yuñ cee boole. Ka naa wolu fanaŋ dooku. Man liggéey yoon yooyu. Feŋ feŋ meŋ ye a loŋ ko i be siloo kumboo kaŋ, Képp koo xam ne ni yaa ngi jooy yoon, kana koronto, i si a loŋ ka a fo ko a bee be Peresideŋ Baroo kuŋo to jaŋ. Bu leen yàkkamti, xam ne ni lépp mu ngi ci xalaati président. Ali bee be n na hakiloo kono, ali bee mu n na dimbaayaalu le. Te yépp suma njaboot lañ te mu ci suma xel. I si a fo noo maŋ futa le ma, bari n te futa le ma, wo te ke noo la. Projet yi egsi wu ci man, waaye dina egsi ci. I be daa woo daa, mbe futa la i ma le. Fu ngeen munti nekk ci réew mi, yoon yi dina leen. Wayiri nte la miiranoo niŋ n na jeeroo bee mu dookuwolu ti. Ngir man suma nguur, suma gis-gis ak li ma xalaat yépp mooy liggéey. Bari mbe lafi la meŋ na, wo loŋ ñiŋ ti ko moolu ye a muta n fee. Waaye li ma bëgg nag mooy waa réew mi itam jàppale ma ci. Wayiri moo kiliŋ taa dookuu noo la, dipitee faŋo ye a fo janni. Dipitee bi wax na ko, kenn nit du mun a liggéey. Wayiri ŋa a je le, dipitee, mbe Bunduŋ siloo dookuu la waatoo meŋ, Dama gis ne yooni Bunduŋ bi, bi ñu ko liggéey, dipitee bi, luŋ woo luŋ a ka taa le ka taa jee monitor dookuwo be taama kaŋ ñaameŋ. Ku nekk moom honorable mu ngi fa di seet liggéey bi ni moo doxee. Anduŋ kabiriŋ ŋa Bunduŋkoolu promise jiyoo fanaŋ na kuwo la, Te waa Bunduŋ bi ma leen liggéey ndox itam, luŋ woo luŋ fanaŋ ka wuli le puru ka taa NAWEC puru ka taa ka i kalamutandi, a la ka bula i nooma fanaŋ. Bés bu nekk seen honorable bi bu Bunduŋ mu ngi dem NAWEC topp liggéey boobu. Woto n lafita le moo bee Gambiya kono, ali bee mu ambasadoroolu ti. Dama bëgg nag waa réew mi ñépp nekk façon. Niŋ Gambiya beteyaata, a beteyaata ntelu bee le. Kenn ku ci liggéey, réew mi su doxee ñépp la doxal. Niŋ Gambiya tiñaata, a tiñaata mbee le. Yàlla tere, su réew mi yàqoo ñépp la yàqul. Ñiŋ siloolu melu be dookuu kaŋ, Liggéey yi ñoo liggéey yoon yi, niŋ ne siloolu doolu dookuu, a si taa fo fayida sanji kiliŋ, sanji fula, sanji saba, nte maŋ taa wo siloolu kaŋ. Ma liggéey yoon ñaar ñetti at sax ba 5 at sax du ma fa. Bari moo doolu bi jee, luŋ woo luŋ i si bori wo siloolu kaŋ. Am na ñoo xam ne ni bés bu Yàlla sàkk ñu ci yoon bi. Woto bankoo la nafaa loŋ wo ti. Kon loolu njëriñi réew mi la. Anduŋ n lafita le puru ŋa a muta ñoo fee. Te dama bëgg ñun ñépp ñu jàppalante. Latrikunda janduŋ. Latrikunda Sabiji fii. Ŋa a miira ñiŋ noŋ sila foloo ti puru nte ŋa naa mitinoo ke jaŋ. Naa bii mooy suma njëlbeeni yoon ma def ci meeting. Bari maasalla n kontaanta ali la mitinoo la baake. Macha Allah kontaan naa ci ndaje mi trop. N leeta ñaa-wo-ñaa, ŋa a je moolu naata ye ñaama. Lu mu guddee guddee gis naa nit ñi ñëw nañ. Moolu naata puru ka naa ka i lamoyi. Nit ñi ñëw nañ pour déglu ndaje bi. Wo ye a yitandi ka a fo ko i ye interest soto i la bankoo to, aduŋ i ye interest soto fanaŋ be dookuwolu meŋ ke kaŋ. Loolu wan na ne nit ñi am nañ interest ci réew mi ak li ma liggéey. Mbaa fo le ye ka a fo ko, Maa ngi leen a wax ne, Inshallah ŋa ñiŋ dookuwolu meŋ dati, mbe i futandi la, aduŋ mbe dookuu kutoolu fanaŋ dati la le. Su neexee Yàlla, liggéey su motee dina am yeneen liggéey yu ees yu ñëw. Aduŋ wo dookuwo be ke la bankoo bee la nafaa le. Te liggéey yooyu yépp, réew mi yépp laa jëriñ. Bari ñiŋ karambuŋo, mbe promise la ka a fo niŋ m bota jaŋ doroŋ, Waaye school bi, maa ngi leen a dig ne su ma fi jógee, Inshallah tariyaa ke mbi naa ñiŋ schooloo, mbi naa dookuu la le. Su neexee Yàlla, ci gaaw ci saa si dinañ am liggéey yu fi def. Woto coordinator meŋ bi jaŋ, Kon coordinator bi fi nekk, a niŋ a la tiimoo moolu aniŋ n na politicianolu melu bee bi jaŋ, ak tiimam bi ak politician si fi nekk yépp, ŋa i bee tentu i ye katoo meŋ ke. Gërëm naa ñépp, sant ñépp ci taxawaay bi. Wayiri mitinoo ñiŋ ŋa a fooma le nuŋ. Ndaje mi dañ ko fommoon. Ŋa a naati bii fanaŋ, naata n leeta bii fanaŋ. Te ñu indi ko tey, def meeting bi tey. Ŋa a loŋ moolu ye a miira nuŋ faŋ President Baroo te naa la bii fanaŋ. Foog naa sax foofu la ne Président Barrow du ñëw tey. Woto ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Kon président ne gërëm na ñépp, sant ñépp. Mbaa faral ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.